Santai, santai. Santai. Allahu Akbar, santai, santai. Lemes, Dek, lemes, jangan ditegang. Santai. Santai. Mantap, Dek. Ini mantap, Dek, ke atas. Nah, ini. Tak bawa itu, Dek. Tak sakit, eh? Sakit tak? Tak. Tidak. Cantik, cantik, cantik. Oh, ya, cantik. Cantik. Ini baru sekarang kan cakep. Iya. Ya, mungkin cantik. Tak sakit lagi lah. Bisa dilongosin lah. Oke. Kamu sama siapa? Ini, ayo, ah. Spesial. Tolong, maaf ya. Bukan Gunting kita ya. Boleh, tak apa-apa. Maaf ini. Asistennya lagi video ini. Megang, Cek, ini bae. Kan udah pacar itu masalahnya kan harus pakai akhlak ya lah. Pegang ini. Belari laju ayo tu kayak. Kena segak aku sama tukang urut tadi. Itu aku tuh feeling ya, ay, dasarnya enggak ini. Iya. Kalau dijingok kakinya. Sudah video tadi. Sebelum itu kan kami minta video. Uji tantenya seimbang, sudahlah. Samo, ini kan. Udah kalau samo tuh. Tapi feeling aku yang ngatur enggak. Iyo, karena kejingokan naik kakinyo. Bungkam sania. Ya, aku itu kejep tadi, aku ingat napa sini sore, siang tadi ke sini. Banyak kakinya, ya Allah. Jangan. Apa laki ya? Laki rambut tu lah kan? Iya. Aku baru Kaki baru. Apa? Tidak sakit lagi sih. Iya. Belum. Belum, masih di. Tapi aku masih di Kuto. Lucu nanti ke sini nangis di sini. Kagak jadi ya, Mang. Oh, Mas. Tak sakit lagi tapi. Iya, iya. Tante balik di mana, Tante? Perum, Tante. Oh, Perum. Rumnas. Oh, kau dari sini. Masih Palembang. Iya. Masih dekat. Kirain baliknya KM-an. Tidak. Aku lagi laki baru aja. Eh? Orang itu lah yang order itu lah kan? Iya. Ayo main gaple, dionyo main gaple. Ada kena status aja dulu. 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 Iya, iya. Oh, lagi ribut ya, lagi ribut ya. Oh, pantes. Iya, kan? Jakarta itu. Oh, ada cowok lain. Jangan. Kakak 4 bulan tinggal ke dulu. Ya, bala-bala caknya. Eh, rumah tangga tu mendak cerita, tak ada cerita. Ini kagek dak pacak sekali urut. Tidak apa-apa, yang penting dia, kalau berapa kali urut tak apa-apa, yang penting dia ini. Iya, dak pacak, karena tulang ini. Tulang ini. Isi kadang-kadang kan namanya kan di mana itu simpan deh, kalau bisa deh ini. Iya, urut lagi. Mumpung, iya, urut lagi lah. Kapan, berapa lagi? Berapa, kapan lagi? Seminggu dua kali ini nih, Yuk. Dua kali. Seminggu dua kali, nah, ngomong-ngomong ayo aku. Oke. Dan dia yang ini. Iya, kayaknya. Oke, siap, siap. Kami cerita ya. Iya. Jadi kan ada persiapan. Wah, budak ini. Yang penting tuh sembuh sekarang nih. Iya, men soal itu. Pacak dicari. Apa bener? Aku nyingok kemarin pake papan-papan, cek, waduh, mati. Pasti ini tulangnya mengsel apa patah. Tidak ngomong dia, nyapa cak mano, apa di cak mano, tidak ngomong. Aku kemarin pas nyingok dia pas itu, tiba-tiba sudah make perban itu. Tidak ngerti, tidak diurutnya. Terus nanya kemarin, aku nanya dia, "Keseleo apa patah?" Idak, keseleo. Mana keseleo pake papan? Si Unsu itu ngomong seleo. Saya keseleo make papan, aneh-aneh. Keseleo, biar diem ke bae kalau keseleo makan. Urut bae, paling tiga kali urut, selesai sama seleo. Idak bungkus-bungkus, idak. Sudah berpikir, nah, kalau dia make papan, aku keseleo dibungkus jadi ini. Jadi ngomong keseleo, dak tahu tiba-tiba lah di papan nih. Iya, itulah aku bingung. Karena tu uwong besak nih kau. Kalau kengkeng kau. Hati-hati, cepat, cepat, cepat. Tidak, tidak sakit. Oh, hebat, Sin. Tidak sakit, Sin. Nah, tidak. Tidak. Awas kau ngenyek-ngenyek malam-malam. Awas kau ya, kalau kau malah sakit-sakit ni ndak? Tidak. Itu kan ini bisa dilekukkan ni. Tetep, tetep obat. Ya, minum obat. Itu semim lagi berarti ya? Obat apa itu? Dah selesai. Obat untuk ini. Dah selesai. Lancarke darah. Untuk ngelancarke darah bae. Untuk lancarke darah. Kalau ibu pada hati lah, uji aku nye. Ngapa dak njuk obat antibiotik, Beng? Yo, antinyeri. Kalau kami nganjurkan antinyeri tulang. Apa? Antinyeri samo pel gabus. Nah, iya, heeh. Kalau ini kami beli ini nah. 30.000 beli obat ini nah. Uji aku beli obat antibiotik. Nah, iya, benar itu. Untuk ngilangi nyeri supaya tidak renyek. Iya, benar. Aku nanya itu obat apa, Bu? Dak tahu di desa no. Tanya kegunaannya, dia mas-mas. Dia ngomong entok ini nah apa? Lancarke darah. Sakit, nyeri, tidak sakit, tidak do ini. Cerita. Ini kan 30.000 belilah uji nyentuk ini, kalu wong biasa kan aku ngurut aku juk minum obat ini lah ujinya. Teng lancar ke darah bae itu. Ini nggak, ini cewek galo nih. Iya. Ya cowok dewek. Eh, ini ding cowok nah, cowok nah. Cowoknya bae cewek ini. Cewek galo nih kau. Nah. Nah, ini tulangnya makin tangan dah nih. Sembuh sudah. Menget tapi. Iya, itu dah tulang yang muncul. Nah, sakit tuh kalau gak ngilu itu. Kenceng dak? Nah, dak bener itu. Kenceng dak? Namanya tulang. Iya, enggak, ya, awal. Emang nak nyari ahli tulang kalo kapan berurusan dengan tulang nih. Iya. Kalo idak tuh, nah, cacat ini sebutannyo. Dio kalo misalnyo capek dikit, iyo, kalo ngilu. Nah. Ngilu memang dia tuh ngilu pasti segala, cuman dia ndak. Dak oleh budak masih, eh. Iya. Tidak jampi berat-berat. Yo. Asli, kalo ngilu, tapi jaku untung be tangan dia dak perlu kejingoan. Ya. Apa yang cek juga tangannya? Iya, dia tangannya. Itu. Cek nah, ini ado, ado ini tulang sikut nih. Cek sikut. Ini tulang sikutnya. Nah, bukan di tempat. Nah. Jadi ngapa cek itu? Itu. Kalau kamu dah geser, geser juga. Dari dia kecil, bukan sih? Geser itu. Ada dia 3 tahun, eh? 4 tahun. Dia 2 tahun, 2 tahun. Dari umur 2 tahun, eh? 2 tahunan. Anak, anak siapa? Anak Ayu. Anak Ayu aku. Apa cak di Jimmy cak itu? Idak, waktu itu salahnye ayah aku ni tempat urut biaso. Kami kan tak tau yang tulang-tulang cak ni. Dia lah pas keduo, yang sudah berapo kali itu, dia lah ke tempat yang kau jali dulu itu nah. Cari nama Puryadi ada, Mas. Tidak tahu, tak Facebook, Facebook, Facebook. Tak tahu. Kan kalau cak kan IG, tahu. IG. Makanya aku tambah kenal lama ini juga di Facebook, laki aku langsung, "Cen, dak baca aku. Cen, bengkak." Heeh. Langsung dari rumah nunggu. Urat itu, iya. Aku nangis itu terus kan balik lagi langsung. Pendengan, eh? Iya. Urat. Alhamdulillah, saya sendiri. Kan, Dek? Tambah bes, nah, kau tak gendong dia tak? Bagus dia kata. Patah ke kaki tu langsung. Udah, aku ngendong dia. Semalam kawannyo ini ngandeng dia, dak lak ngendong dia. Aku ngendong dia. Dak lak aku sama dia. Itu orang tu naik dewek di pucuk motor. Dak lak aku ngendong ke dia. Hati-hati. Kok kau bisa dilekuk cak ini ke kau? Kau dak pacak, cek mana kau bisa nyangkut tulangnya? Pacak kau dilekuk kau. Tegak terus aku. Tidak ngapa kau pacak tempat wong itu nah. Cak mana itu? Ya namanye darurat ye, kite tak tau namanye pertolongan pertama. Ya kami ke waktu itu beda. Bingung, bingung nak nyari. Nah, sekarang save lah nomor kami nah, jadi endak bingung-bingung lagi. Simpan lah nomor. Susah lah tante jauh. Tidak, kenapa? Jauh soalnya kalau tante dia kan nelpon tante. Nelpon tadi. Jadi ini kapan lagi kita diurut? Kagek kita jelasin. Lagi di WA. Ntar kita, ini dah ada jelas ke sini lah. Kagek kami kasih nomor WA. Iya. Saya mau WA ini tadi. Iya, iya. Tadi WA kami lah. Tadi rumah ini. Oh iya, sudah save bae ya, diurut sudah. Save benar, simpen nomor. Sudah tadi. Kak Yadi urut nah itu. Sudah. Kak Yadi om tukang urut tulang. Kan tante nulis. Cek lagi, cek lagi, cek lagi jempolnya, cek lagi jempolnya. Nah, ketemu kan? Jempolnya kan? Nah, kan? Iya. Beda kan? Tadi dak ketemu. Ini jempol ini ketemu, udah tuh ini juga ketemu. Nah. Jadi ini agak apa manjang? Ya, manjang. Ada videonya. Ini, iya, ini, nah, ini ketemu. Nah. Iya, nah. Sejajar. Jajar. Jadi dia ini kan istilah tuh numbur, jadi agak sana, iya, agak geser doang, iya. Sakit loh kalau kita orang ini kan ada tulang tiga nih, tulang bohol ini, nah. Nah, bisa dia turut tulang ini nih ke dalem. Nyungsep. Jadi ibarat ini nih, jadi ado ganjalan tulang, jadi maju dia. Maju, iya, iya. Maju, jadi maju. Kena batu tuh dia kan, kakinya kuat benturannya. Ya. Makan ni, ndak panjang lagi sebelah. Ya, itu. Ndak sampai lagi dia dilengkok bisa. Masuk YouTube. Masuk YouTube, kau dah, Kak. Yang kau bejerit, kau misalnya nak dengar. Kan sudah rayu tadi. Ayo, nak beli.